Шумбратада, ялгат! Пингсь моли, и интернетса эряви вешендемс тяфтама формат, конатне салалезь мяльснон од ломаттнень. Мезе тиемс мокшень кяльса тяфтама, штоба од ломаттненди улель интересна? Коль сяда и сяда сидеста ванттама интернетса тяфтама роликт, можна мярьгомс, лиякс тейст мярьгихть подкаст или видеоподкаст. Тя мзярда кафта ломаттне корхнихть фкя-фкянь мархта кодама-бди тема лангс. Мон арсень, а мес ба аф тиемс тяфтама видеоподкаст мокшень ломаттнень мархта. И аф проста мокшень ломаттнень мархта, а од ломаттнень мархта. Кода синь эряйхть, коса синь работайхть, мезень лангс шарфтыхть мяльхть, кодапт синь, тя мокшень од ломаттне. Кодамкс лиси тяфтама видеоподкастсь, ванцаськ марса, мон аф содаса. Ёралень лемдемс тяфтама подкастть тяфтама тёждя лемса: «Шумбрат, кода тефне?» Сяс мес эрь корхтамась ушеды тя валхнень эзда. И васенце тяфтама подкастти мон тердине мокшень цебярь, асу, талантливай цёрать Николай Лёвинть. Шумбрат, Коля. Шумбрат, Оксана. Кода тефне? Сембе лац, сембе гожа. Коля, мон хочу тонь, ули мялезе тонь поздравить, потому что тон васенцесь, конась примай участие тя видеоподкасттнень эса. Мон надиян, што тонь тёждя кяттнень мархта сембось лиси и сембось кармай лац. Мон аф содаса, мезе тонь кизефнемс, мон аф содан колгат пцтай мезевок, сяс карматама вот корхтать, на ходу импровизировать. Но мон содаса тонь страницатнень коряс, што тон кочкат группа, штоба тонафтомс од, ёмла иттнень тонафнемс гитараса, да, тя тяфта? Да. Ули ли тонцень кодамовок образованияце? Ну, наверное, исходя из того, что образование музыкальнай монь, конечно же, аш, но монь ули лама учитель, конат монь смело, с лёгкостью тонафтомазь также налхкома гитараса, и гармошкаса, и пианинаса. То есть вот определённай колма инструментт, конат мон владею. Вот. Могу даже азомс, тяц, во-первых, ну, сембе мамазень вельде, дядяне, тётяне, сембе музыкальнайхть в этом плане. А кода васенцеда сась прязт мяль, што вот тон хочешь налхкомс гитараса? Монь ульсь, наверное, мзяра кизозе, лет 5. Мон няень клип по видео, по видик, раньше видик же ульсь. Вот, няень видикса клип, группа Hi-Fi «А мы любили», средняя школа номер 7, ульсь тяфтама мора, и мон тя видеоть няине, сон, цёрась, певецсь озаф ульсь лестничнай клеткать лангса, налхксь гитараса. И с тех пор мон якань кудть эзга, ну, мзяра монь, лет 5 ульсь, якань просто на воображаемой гитаре мон играл, налхконь. И мон с тех пор, хоть мезе, прязон путонь, што мон обязательно, мон путонь цель, што мон тонадан гитараса. Потом родственникне лездсть, ну, родительне сначала не хотели поддерживать, думали, что тяц какой-то пустой трата времени. Но потом, ну, всё-таки поддержали. После того, как школать шумордайне, мон поступил в педагогический колледж Зубово-Полянский, вот сонь тоже шумордайне. Параллельно якань кружок гитары. До сих пор мон благодарен монь учительнице Татьяна Альбертовна. Зубуса преподавала, тонафнесь, и сембе, наверное, монь тусь именно тя ломантть эзда. Сондейнза отдельное спасибо. А мзярда, вот кодама ульсь тя моментсь, мзярда тон васенцеда сявить кядезт гитарать? Кие тондейть максозе тя гитарать? Гитарать максозе мамазень родной сестранц аляц, мирдец. Мирдец, да. Мирдец. Подарил мондейне электрогитара. Синь рок-группасна Ногинскайса, Подмосковьяса ульсь. И сон подарил мондейне электрогитара. Мон шарьхкодьса, кода тон кенярдеть тя гитарати. Мон пусть изень сода, кода сонь эздонза пользоваться, налхкомс, но валомне, валомне, валомне мон сонь освоил. И нинге лятфтайне, коли школаса, Уголковскай школаса мон тонафнень, минь ульсь профессиональный учитель музыки. Вот сон мондейне Зубуста сашендсь, Зубово-Полянаста сашендсь урокт вятнема Уголоку. И сон мондейне сембе ладснон няфнезень. И мон синь, естественно, запомнил. И по сей день налхкан мон вот гитараса. Ну, эста тихтяма аф оцю реклама, да, кельгома ялгат: кинь ули мялец максомс эсь шабанц тонафнема налхкома гитараса, Николай Лёвин пара мяльса сявсы тинь идентень и тонафтсы гитараса налхкома. Коля, улема, штоба тонафтомс иттнень, должен улемс кати-кодама программа, да, кда тон тонць изеть тонафне профессиональна. Коста тон сявсак тя программать, кодама программа вельде тон тонафтсайть иттнень? Наверное, тя от того, что мон работань учителькс, это тоже Подмосковье. Ну, правда, учителем начальных классов и также информатика. По специальности учитель информатики. Но так как мон владею гитарой, мон сёрмадонь программу, чтобы преподавать кружок гитары. А тя программазень монь сначала варжазе директор школы, школанесконь директороц, сон отправила в управление образования, управление образованиясь варжазе, действительно, тя ломанць может обучать тётьмакт на гитаре. И кучезь в Министерство образования. Синь тоса варжазь, проверили, через некоторое время меки мрдафтозь в управление образования, и потом уже меки школав, макссть мондейне команда: «Николай Фёдорович, открываем кружок гитары». И всё. То есть Николай Фёдоровичть, можна мярьгомс, ули прям вот профессиональнай программац, конань мархта сон может тонафтомс иттнень. Карматама верондама Николай Фёдоровичти. Коля, тяфтама нинге кизефкс, мялень салай кизефкс: тон корхтать, што тон кати-мзяра пинге работать Москуса, да? И сать тяни меки Саранскяи. Минь тяниень пингть няйхтяма лия тенденция, мзярда мекелангт од ломаттне тушендыхть Мордовияста Москуву. Мес лиссь тяфта, што тон мрдать оцю ошста меки тяза? Ну, наверное, ули тя вопрость лангс тяфтама ответсь, што Москусь, сон ладяй аф сембонди. Тяц монь мнениязе, мон работань тоса кафта кизот, работань школаса, но мондейне темп жизнесь тяц аф монь. Тяц первый момент. Второй момент, тяса монь ули работазе, тяса мон Саранскяйса, строем эстейнек куд родительнень мархта, и ули минцень работанеськ. Минь работатама эсь лангознок, то есть, конечно же, мон варжайне Москуть, кафта кизот поработал, и мон принял решение меки мрдамс. Тяса минцень работанеськ. Алом мне строят там куд марта, и мелезон пек город Саранскись. Мон нинге тётьмакста коле сашендонь парку, родительне коле ветьмезь. Мон кать-кода пек сидизон педсь Саранскись. Вот. Пек чистай, уютнай, аф оцю город. Практически симбе развлечениятне тяфта же, кода и Москуса. Вот. Мон шарькодте тонь, мон монць васенце курста севомок тонафнян и эрян тяса, Саранскиса, тя уже кона кизось, кафксоце кизось, восьмой лет. И мон афи содан сяда цебярь ош Саранскить коряс. Действительно, ули симбось, мезе эряви, сон аф оцю, компактнай, симбось маласа и симбось ули. А азк тонцень аф оцю, мярьктяма, шачема-касома васцень колга, Зубово-Полянский район, да, Уголок вилесь. Мзяра тоса сейчас ломаньда, оцю или аф вилесь, ули или аф школа? Школанеське минь Уголокса од, можно даже азомс. Ломатть, ну, конечно же, велетнень эзда симбе тушендыхть. Школаса мзяра тонафнида? Мон васькафнема аф карман, но девять классов ули минь. Пусть класстнеса по пять, по шесть человек, но ули. Кржа, конечно. Тётьмакне симбе Зубово-Полянскай школав арнихть. Вот. А раньше Уголокса минь ульсть колма школат. Колма школат. И симбе школатне ульсть пешксет. Мес колма? Ученикне симбе сашендсть соседняй вилень, Исаевкань, с Новой Поляны, Морд-Полянаста, Зубоваста даже усксесть. Ульсть колма школат. Уголоксь мокшень виле, да? Мокшень виле. И тонь семьяса симбе кортайхть мокшекс? Тонь кафта браттне, синь тоже кортайхть мокшекс лац? Средний братозе, сон Пензаса тонафни на врача. Сон понимает, но сон аф кортай. А младший братозе, сон четвёртый класс, тоже понимает, но аф кортай. Шарькодень. Ну, мрдатама тонь тяфтама творческай тевтненди. Коса тон нинге морсят, ну, морсят тонць ськамот кудса, да, и снимандат видеот, путнят интернету, мон тяфта сонь неине интернетста, кода видеот сон путни. Коса нинге тон морсят или кодапт, ну, маладыкс платне? Да, мон морсян, точнее, налхктама, да, налхктама. Минь кочкаме эстеенек аф оцю команда, минь ниленек, аф оцю хотим группу создать. Рок-группа, налхкондомс Викторонь Цойнь моронянзон и симбе известнай рок-музыкантонь произведенияснон хотим минь также собрать, репетировать и кать-коса даже, может быть, и выступить. Зубово-Полянаса ули, бывают всякие праздники. Например, День города, День посёлка, майскай праздникне, вот. Тоса периодически ульнихть концертт, строихть сцену ульцяса, и бывает концерт. Вот минь тоже плансонок репертуаронеськень тонафтомс, симбе моронятнень, и тоже выступить. Минь ниленек: бас-гитарист, барабанщик-ударник, мон на электрогитаре играю и ритм-гитара. Вот. Цёратне немного старше меня, конечно, практикасна синь сяда сильнай в плане музыки. Ну, синь мондейне в этом помогает, где-то что-то подсказывает. И минь создали группу. Уже лимоц ули? Лимоц аш. Пока симбе нинге, пока симбе нинге в процессе, только аф кунара минь кармаме кочксема, но тя симбе, мон думаю, курокста, кода азомс, курокста симбе наладится, и кармай и лимонеське. Карматама надияма, что курок, курок минь карматама неендема Коля Лёвинонь группаса, карматама сашендома синь концертозост Зубуса, и пара улель, кда и Саранскиса. А кодама морот, ну, сяда кельксак налхкондомс тонць, ськамот или... Налхкомс можно. Так, кельгса, ну, конечно же, пек Викторонь Цойнь творчестванц. Вот. Но налхкомс можно и смогу любую музыку, а вот морамс, конечно же, тяса эряви нинге лама усилий. Налхкомс тя одно, а морамс тя совсем другое. Вот. Ну, абсолютно, кода азомс, без разницы, кодама музыка, кодама жанрась, любой жанр могу сыграть. Кода от частушек, также и до тяжёлой музыки. Мзярда мон ванондонь интернетса Колять видеонзон эса и мезе сон выкладывает, кодама морот сон путни, мон кизефтине, а улихть ли кодаптка морот, мокшень кельса морсят ли тон мезевок. Коля, тон тяда инголе мезевок изять морся мокшекс? Кудса терефнень, морсень. Ну, могу даже, наверное, продемонстрировать. Ого. Нефть, пожалуйста, мезе-мезе мокшекс. Давай мезевок налхктама. Давай попробуем. Для твоих любимых подписчиков. Вуварды автобус, и мон ардан туса, луня якить крайса, акша келуня, сонська манзаси, пакся пучкаса, кишкар тарад марта, валмас ёмланя. Акша келуня, тон местяс каса, и озавтыця тонас. Тонь варматни пиксик, тонь буратни шарик, а тон всё аще эряфтса тонь тяс. Коля, ульсь ли мельсот мзярдонга тештемс кодамовок мора эстейть? Монь ули морозе. Монь ули морозе. Монь ули морозе. Монь ули морозе, мон сонь сёрмадынь, кода работань Москваса школаса, мон сонь сёрмадынь. Ульсь даже мяльсон якамс студияв звукорежиссёронди и записать сонь, чтобы улель полноценнай мороня. Но монь времязе пока аш. Наверное, мон тянь мархта тоже займусь. Коля, ули пяк лац, кда тон тият кодамовок мора мокшень кяльса. Мезевок од. Ну, тянди, Оксана, эряви время, время. И честна азомс, могу, рузкс кода-бди нинге сёрмадан, да, и даже налхкса, мораса. А вот чтоб мокшекс, эряви мондейне, наверное, лезкс. Кда кармай мондейне кие-кие лездома. Может быть, Оксана Белкина что-нибудь, ну, может лездомс? Мон обращусь. Обращайся. Как надумаю, мон тейть обязательно. И вообще, ялгат, кие ваны тя видеоть эса, кие старандай, кие, может быть, сёрмады или варчсесыне виензон моронь сёрмадомаса, пшкядеда мондейне, кда тинь аф сембось лисенди, минь карматама тяряфнема марса, мон карман тяряфнема мокшень текстонтень варчсемс или максомс ломаттненди, конатне тянь эса шарьхкодихть. Тяниень пингть, афкукс, пяк кржа современнай тяниень пингонь цебярь мокшень морода, и чтоб синь эсост моральхть мокшень ломаттне. Карматама надияма, что эздост кармай сяда лама. А ялгат, лятфтаса, тячи мархтонк Юранязм студиясонок минь васенце подкастсонок, конань лемоц «Шумбрат! Кода тефне?», примась участия од мокшень ёню, асу, мазы цёрась Николай Лёвин. Мушендость сонь ВКонтакте, монь друзьястон, подписывайтесь лангозонза. И обязательно, кда тинь улихть иденте, конатне ёрайхть тонадомс налхкома гитараса, обязательно синь вятесть Коляти тонафнема. Коля, мезе бы тон азолеть сембе од ломаттненди, конат ваныхть видеоть эса? В первую очередь, мон хочу азомс спасибо, что тон монь тердемайть поучаствовать, кода азомс, в твоём подкасте. Монь тясь пяк даже радует и мялезон. Это отдельное спасибо. Ну и хочу от себя добавить, может быть, немного не по теме, но хочу пожелать сембе подписчикненди, кие ваны, в первую очередь терпения. Сейчас минь странасонок тяфтама ситуациясь, вот, чтобы сембе держали себя в кулаках и надеялись, что сембе кармай сембе лац. Вот. И кеме шумбраши сембонди. Да, сембонди шумбраши, сембе катк не болеют, сембонди здоровья, в первую очередь. И пусть кажнайть кармай сембе гож, гож и лац. Тяфта и кармай. И цебярь. Коля, может быть, тон мекольцекс нинге налхкат мезевок миндейнек? Ну, давай про любовь «Батарейку» сыграем. Или не в тему? Давай, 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 пяк даже в тему. Так, куда вопрос дальше? Кодамовок мора, Коля. Так. Ну, сейчас, мезе, мезе. Про любовь минь сыграем. Холодный ветер с дождём усилился стократно. Всё говорит об одном, что нет пути обратно, что ты не мой лопушок, а я не твой Андрейка, что у любви у нашей села батарейка. Ой-ой-ой, батарейка, ой-ой-ой, батарейка. Тя аф оцю кусокня для настроения подписчикненди.